Kāiga e mamata mai, mālō la koutou kātaki. Talanoa e soko atu ia i le afalogo o le aso nei ki le maʻuli o le tufuga lenei ko Sosefo Kavaʻuvea. Mavae Sosefo mo lona fāmili mei Futuna i le fetuʻu 2004 o maʻuli i Kaletonia nei o kaku mai ai ki aso nei. E tou fakatasi nei i le kapela lenei o le Fāmili Tapu i Aue, talie na kau a ia ki le teuteuʻi o le kapela lenei, ti mo iki atu ana gāʻoiʻaga. Ko ia tonu lenei ka tou fakatasi ki ai. Sosefo, e fakamālō atu, mālō lau kātaki. I muʻa o tā māsau ki lou maʻuli tufuga, ti mo au gāʻoi, e mafai mo ke aga o tuku mai se kupu e tasi kia lātou fuli ko le kāiga o Futuna mo Uvea e mamata mai kiate koe i le afiafi nei? Ko au Sosefo Kavaʻuvea, ko oku mātuʻa ko Kavaʻuvea Soane mo Kavaʻuvea Losa. Na kau tupu i Futuna, ti na kau ʻau ki lenei 2004, o maʻuli i fenua nei, ti ko loku fetuʻu 38 lenei. E tou nofo nei i kapela lenei o le Fāmili Tapu i Aue, e matala na i ai au gāʻoi na ke aga o fai mai ki kapela lenei. E mafai lakaga nei Sosefo ke ke aga muʻa o fakasāsā mai au gāʻoiʻaga anā? Io, i muʻa o fakamatala atu o gāʻoiʻaga na kau aga o fakasoko lenei, ko moliga la ma se tagata, ma se tama atu na ake o kole kiate au. Ko tagata ko Tuigana Asitelo. Sā nā ake e kau i leia kūtuga na fakasoko ia gāʻoi o kapela nei. Ti ko leia fia fai ki ni ana moliga, ti ka kua ki potu oku la. Ti ko moliga anā na kau aga o fakasoko. Na fai mai e au ko le kekeʻaga leia, ni kekeʻaga e tio koe e tuʻu mai mei muʻa o pātele. Ei, saulo koe? Felaʻaki ki le neʻa lau tosi. Sā nā ake ko moliga na ana. Mo leia tuʻulaga leia e tio koe e tuʻu mai o fatata, ko tuʻulaga foki leia fai e au. Felaʻaki ki leia le atu setasio nei e tio koe e piki la, ko moliga fuli anā a lenā tagata. Fakasoko au lenei. Na fualoa lau aga leia o teuteuʻi Sosefo anei au gāʻoiʻaga la, mei setasio ki kekeʻaga o pātele, felaʻaki ti mo le lau tosiʻaga? Io, talie ko leia a fai o gāʻoi nei la na fai la i sitona ki leia. Ko ia leia na fenaʻaki na fualoa ia fai o gāʻoi. Fefeʻaki Sosefo mo le anoʻaga leia mo fakasoko lau gāʻoi la? Tāfito mo ka teuteu ta ko se koga, e tonu ke aga muʻa koe o paki a paki la ki se pepa, pe fai fakaagatonu faʻi koe ki potuʻi laʻakau la? Eʻai, ko laku fai aku se fai loa ke paki o se paki. Talie ko nalo lenei se koga fai ki se paki la, talie sā nā ake ka aga faʻi koe o soko fai paki la e saʻele lolou fakakaukau. Ko ia leia ti ko kaku foki ia ku maʻua e au a fai o neʻa la ki simā. E tatau faʻi Sosefo kiate koe a gāʻoi e koe o le simā, felaʻaki ti mo le laʻakau ti mo le papa? Ei, talie ko gāʻoi fuli e kamata tola mei papa. Ka ko leia fai maʻu la, ti ku kaku mai loa ki simā, o fano foki ki aku faʻasiga a neʻa. E matala Sosefo leʻe se gato foki i le kapela lenei o Fāmili Tapu i Aue nei e tuʻu ai au gāʻoiʻaga. E i ai foki mo iki atu kapela i Kaletonia nei, ti mo iki gāneʻa na fai ai au gāʻoi, e mafai ke aga fakasā mai? E lasi i Numea nei, talie na kalo e ʻuluaki kapela na fai au setasio ki ai, ko 2006 la. Ko kapela mei Moto. Ti e i ai nei foki mo tasi gāʻoi na fai fakamuli e au i Maliala, ko le atu setasio i ai. Na fai i 2016 la. Mo gāʻoi la i, na ʻoki loa nei gāʻoi la, ti na toe ano o fai gāʻoi i Anti, i le ko liliu ia aku mei Futuna, a leia temi na kau ano ki Sigave la. Fefeʻaki loa ti mo au gāʻoiʻaga Sosefo na ke aga fai ki Futuna mo Uvea? Io, i muʻa ʻavatu ki Uvea mo Futuna, sā nā ake muʻa na ʻoki fai ia a Moto la, ti muʻamuʻa a le ʻave o tasi ga setasio ki motu i tai, ko Chuka. E nofo ai Pātele Lomano. Ko setasio e lua, mo tapenakulo. Ti ʻoki lenā gāʻoi la ti ano o Falani, ti ʻau au, ti na tulo ki Futuna o fai ana gāʻoi i Futuna. Gāʻoiʻaga na kau ano atu fai i Futuna, ko gāʻoiʻaga i Vele, mo ko gāʻoiʻaga i Vaisei, ni ni funu tau muli ai la. Kae i ai ia gāʻoi e lua, ko gāʻoi la Pātele la Faelie, ko le fale i Tuʻisausau, mo leia fale fono i Uvea na toe ʻato, lenā tuʻu mai la foʻou la. Lenā ko gāʻoi ia la Pātele, ko gāʻoi i Ono ko gāʻoi e ia o potu fakaʻaliki la, ko lātou na telefoni mai i ona tuʻa o fai lenā gāʻoi. Fefeʻaki Sosefo le anoʻaga mo fakasoko leia o lau gāʻoi la, e fai e koe la ko lau moliga, pe e i ai mo lona totogi? Sā nā ake loa ko nei loa tau kole ia ko Kilisitiano tātou la e ʻau o kole mai la, e i ai lona fakaʻaoga, kae se fakaʻaoga loa ia la ki leia fakatusatusa ki lona totogi la. Sā nā ake ko leia fai koga e maʻua e lenā kāiga, pe fia fakaano ki fālā leia maʻua ia la. A fakaano e au nei gāʻoi nei e neʻa. Talie ka ko, e gato loa ko gāʻoi a pātele, e kole mai se pātele, pe ko se gāʻoi e kole mai e se fakaʻaliki, e loa ua fai ana gāʻoi la fai noa e au. Ka ko leia ana moliga ma se tagata, tasi feneʻeki la, e i ai maʻua ke aga o fakaʻaoga au, kae se fakaʻaoga loa ia ke tuku pau loa pe leia fai totogi ia la ai o le māʻoki leia o gāʻoi la. Ko leā loa Sosefo lau fakaʻamu o ʻuiga ti mo le soko atu gāʻoi lenei e ke aga o fai, tāfito ki temi ka ʻau? Ia, ko fakaʻamu faʻi e nofo mo au, ke i ai se tasi pe se fānau ke mafi i lona soko atu. Talie mai ku tio mali faʻi koe i lenei ti mo ko la, a neʻa nei tuʻuga nei anā fakasoko e au la. Pe i ai se tasi e mafi i lona fakasoko atu. Pe ka kua tuʻu la ku kusi maʻu se tasi. Ko nā faʻi fakaʻamu ia e tuku atu au. Talie e tupu loa leia ka kusi maʻua se fāmili a se tasi ke fakasoko i nei ala ko leia koga leia pe le māsau tāua nā la nei. Ku kaku loa leia na tio ki paʻaga. Kae ko gāʻoi leia ka tuta ai fakakaukau Kilisitiano. Fakamālō atu Sosefo. Lenā kāiga kātoa mamata mai i le afiafi lenei anoʻaga mo le afalogo na fakasoko mai ki le potu o le tufuga lenei ko Sosefo Kavaʻuvea. Kua tuku atu e Sosefo i le aso nei, maʻiloga leia fia fai sana tānoʻa pe sana kumete, fakaʻao mai kiate ia na mālie Sosefo e gāʻoi faʻi o mulimuli ki le alofa.